Сҽазыҟасҵоит, Нарсоу, иумбаӡои? Уажәы еилукаауеит. Ҳаҭыр зқәаҳҵо ахәаԥшцәа, иахьа дсасны дысҭоуп Расҭа Кәыҵниа. Бзиала уаабеит, Расҭа! Бзиа жәбааит. Угәалаҟазаарақәа зеиԥшрои? Даараӡа сгәалаҟазаара бзиоуп. Иахьа ашьыжь уангыла иҟауҵеи раԥхьаӡа? Аԥхьаӡа сҿыханы сҽеиласҳәеит, ашкол ахь сыҽсырхиеит, нас сҩызцәа рахь сцеит. Нас арахь уаазгеит, усоума? Ааи. Аҩызцәас исымоу рацәаҩуп аҷкәынцәа. Аҷкәынцәа. Аӡӷабцәа умаӡами? Аӡӷабцәа ма. Избан уи? Аҷкәынцәа срыцны ашкол ҳакәшо, зегьы актәи аетаж аҟынтәи ахԥатәи аетаж аҟынӡа, нас акласс ахь ҳнеиуеит. Аа, аӡӷабцәа ашкол иакәшар ҟамлаӡоу? Ну, урҭгьы иҳацыхәмаруеит зны-зынла. Аԥсшьара мшқәа ансымоу, асааҭ 5 рзы сцоит акәашарахь, аҩныҟа санааиуа сурокқәа аасҵо. Акәашарахь, аа, уабаныҟәо? Кавказ, ашәҟәқәа срыԥхьо. Ашәҟәқәа урыԥхьоит. Еиҳараӡак иарбан шәҟәқәоу уажәы узыԥхьо? Уажәы ирацәаны ашәҟәқәа срыԥхьахьеит. Аԥсшәагь сгоит, аурысшәагь сгоит. Аа, аԥсшәахь иарбан шәҟәқәоу еиҳараӡак? Амцабзқәа заҵәык ыҟоуп абиблиотекаҿы. Абиблиотекаҿы иугома уцны? Ааи. Аа, аурыс шәҟәқәа рахь иаҵанакуа? Алакәқәа, абри ахәыҷқәа тәыла нырцә иахьцо. Аҳа. Путешественникқәа. Еиҳараӡак избан абри атәыла нырцә ицо ахәыҷқәа узрыԥхьо? Еиҳараӡак угәы изақәшәо угәаанагарала? Избанзар, уа дара акы рықәшәоит, аҩызцәа рбоит, ирыцхәмаруеит, акы иаҿуп, акы иахысуеит. Ахәыҷтәы центр Мамбуеи Аҟәа ақалақь атәы амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгареи иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳарҭо ацхырааразы. Уаҳа унапы злаку избоит, даараӡа амаҭәар ԥшӡа ушьҭахь иқәуп, иахьӡуи? Ари ахыц ахьӡуп. Аҳа. Ухы иабаурхәо? Ахыц ала схысуеит. Искыр ҟалома? Ааи. Ан абас искы. Ахаан исымкӡац. Излыху иара, аԥсуаа иртәума? Ари ахыц аԥсуаа иртәӡам, Монголиантәи исзаархәеит мамеи папеи. Аҳа, Монголиантәи иузааргама? Ааи. Аԥхьаӡа саԥхьатәи схыц саб исзааиҵеит, арасамахә иалхны. Аиаша, уажәы иумоума уи иҟаҵаны? Уи сымаӡам уажәшьҭа ақыҭараҿы. А, иабаугеи? Иахьи? Сыздырам. Саныхәыҷыз салахәмаруан, нас иԥысҵәазар акәхап. Ҭаҳәи излауки, аинтерес бзиа излауби? Аԥхьаӡа қьаадла салагеит аҟаҵара. Аҳа. Нас саб исзааиҵеит, арасамахә иалхны, и сан лҩызцәа ахыци ахәымпали ала ихысуан. Аҳа. Бзиа ишызбо анырба, ахыци ахәымпали ахь ахысра саларҵеит. Аԥхьаӡа саннеи фышықәса схыҵуан. Ишԥамҩаԥысуеи шәазыҟаҵарақәа? Исзеиҭауҳәар сҭахуп сара, акышьагь сыздырӡом, аиаша уасҳәап, нас исурбап, усоума? Ааи. Ишԥамҩаԥысуеи шәазыҟаҵарақәа? Шәазыҟазҵода? Ҳазыҟазҵо илыхьӡуп Илона Воуба. Аҳа. Насгьы азаменас дааир ауеит Илона Кәыҵниа. Нас ҳаналаго ахысра. Еиҳа изҿиманшәалада, Илона Воуба лакәу Илона Кәыҵниа? Илона Воуба лҟны, избанзар аурок аҿы маҷк ҳцәажәар ауеит. Аҳа, ана сҩызцәеи сареи. Илдыруама? Уагь ҳцәажәар ауеит, аха илбоит уи. Ахыц кны анапҭарԥақәа ҳамҟаҵаны ҳцоит ахысра. Ари ахыц, иахьӡу? Ахҿа. Ахҿа абас, абри абас иҟазароуп. Аҳа. Еиԥшуп аԥшшәқәа ҩба, абас иҟазароуп ҵаҟа. Ҵаҟа. Ари хыхь. Еизами ҩ-ԥштәык, иудыруама? Уи сыздырӡом, аха хыԥшшәык амоуп, ибзианы иԥырларц. Аҳа. Ари абрахь иамкларц. Ишыктәу? Абас иукыр ауеит. Абас. Мамзаргьы абас. Мамзаргьы. Ас ианукуа, ара амацәаз укыроуп, иамҟауҵароуп. И нас абас икны уаахоит. Нас ухысуеит. Сзахару сара? Абра? Нас макьана, макьана. Абас? Ахыс, абас. Абаса. Ԥшьнапык рыла, ԥшьнаҿкьыск рыла иаалаӡом абас. Хԥоу? Ааи. Абасу? Ааи. Ари арахь иаанхома? Ари абас. И макьана еиҭа хыхь маҷк игатәуп ари анапы. Арахь иаԥырҵуеит, уи шԥаҟаҵатәу? Уи мап, хыхь еиҭа игатәуп анапы. Хыхь еиҭа анапы ҩахатәуп. Абасу? Абас иакыртә еиԥш. А, абри снапы? Унапы цәнаҟьар ауеит, уи азы анапҭарԥақәа ыҟоуп. Анапҭарԥақәа. Макьана. Ааи. Цәгьоуп, излалҵуеи уа уҿы? Сыздырам. Саныхәыҷы аахыс саҿуп. Иуку? Амашьына. Иабаауго амашьына? Папа иахьааихәаз аҟны. Аа, сасы иааухәома? А папа имашьына ланҵамҭақәа. Аҳа. Нас изеиԥшроу исзааухәо? Ну, иаҳа иклассно, бара ибҳәо, исаҳәарц, ус ибап, иасҳәарц. Уи анбаҟало? Сандуха. Уандух? Уаанӡа шьапыла сныҟәалома смаҳац? Сҭаацәараҿы саҳәшьа ахысра далагеит. Аҳа. Ҩышықәса рышьҭахь ларгьы далалеит абыржәы. Далалеит, уажәы аԥшьбатәи ашықәс ҳаицныҟәо. Уаҳәшьа деиҳабума? А, уара иашьеиҳабҵас уҟоуп, хымԥада улхылаԥшуеит, усоума? Даараӡа акыр лурҵоит. Иашоума? Иашоуп. Илурҵахьеи? Абарҭ ақьаадқәа рыла даара илгәаԥхо. Абри аӷба ааҵашьа лсырбан, ааҵара лҵеит. Убри ала дыҽхәо. Акәата, акәата хәыҷы. Аҟыз, аҟыз, аҟыз хәыҷы. Ахыз, ахыз, ахыз хәыҷы. Абгахәыҷ, акәытқәа зкуа. Нас абнахь иалалон, нас исфо, исфо, аҵыхәа, аҵыхәа баба. Бгахәыҷы. Yes. Ааи. Папа, давай. Папа, давай, асылкәа исырсыхыз, ҳаԥхьап, асылкәа исырсыхыз. Нана! Уаҭаху сҭахӡам. Аиеи, ҳарыԥхьароуп, иҭах. Уаҭаху сҭахӡам. Уаргьы ус ҟауҵозма? Ааи, саныхәыҷыз аӷбақәа аасҵон, шьҭа иаҳа Удухеит, усоума? Ааи, иаҳа ицәгьақәоу амаҭәарқәа салагеит. Ицәгьақәоу амаҭәарқәа уҳәеит, ақьаад иалхну? Ааи. Ишԥаҟауҵо уи, иарбан маҭәарқәа иауҵо? Асамолиотқәа, аҳаирпланқәа. Нас автоматқәа. Ақьаад иалхны? Ааи, ус аауҵар ауеит. Еиҭах клеила аҳәызба аауҵар ауеит, аҳәа. Ахәыҷтәы центр Мамбуеи Аҟәа ақалақь атәы амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгареи иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳарҭо ацхырааразы. Расҭа, даараӡа усгәаԥхеит иахьа, анаҩс, нас аамҭа анҳаулак, ахысшьагь сурҵароуп. Бзиоума? Иҭабуп идуӡӡан, ари уара иутәуп аҳамҭа. Ҽазнык усзаауама? Иҭабуп идуӡӡан. Саауеит. Аҟәыбҷа, сузыԥшу. Ҳлабадырып Николь Аиԥҳа, лара иахьа Гагрантәи даҳзааит, иаҳзеиҭалҳәаша даараӡа ирацәоуп. Инстаграм сҭоуп. Инстаграм бҭатәоума? Изакәи уи Инстаграм, са исыздырӡомеи? Иаарҵо Инстаграм аҿы? Апатреҭқәа ҭысхуеит. Апатреҭқәа, нас иабабго урҭ апатреҭқәа? Инстаграм иҭасҵоит. Инстаграм ибымада бара уа, аӡәыр дбыхәаԥшуама? Ааи. Ибыхәаԥшуада, изусҭцәада урҭ ажәлар? Подписчикцәа роума? Ааи. Шаҟаҩык бымои бара? Ибзымдырӡои? Уаҳа иҟабҵо Инстаграм аҿы бахьтәоу? Авидеоқәа ҭысхуеит. Иҭыбхуама, изеиԥшроу авидеоқәа иҭыбхуа? А у тебя в кармане пусто. Ты один, и тебе грустно. Бай-бай. Забила на стресс, я делаю да. Ты пишешь мне хейт, я делаю два. Шоу-бизнес, мой Instagram, я твой стресс. Уажә бара бызхәаԥшуада Инстаграм аҿы? Аблогерцәа. Аблогерцәа брыхәаԥшуама? Аблогер уи дызусҭада бара бгәаанагарала? Авидеоқәа ҭысхуеит, апортретқәа ҭысхуеит. Убри аблогер иоума? Ааи. Нас бара быблогеруп ҳҳәар ауама? Ааи. Ааи, быблогерума бара? Иарбан блогерцәа бара бызхәаԥшуа? А4, Марк, Раис. Изусҭцәада урҭ, раԥхьаӡа акәны рыхьӡқәа саҳауеит. Абри А4 ҳәа анбҳәама, ишԥабҳәа? Влад А4. Уи дызусҭада? Дыӡӷабума, дыҷкәынума? Ҷкәыноуп. Иааиҵои уи аҷкәын? Авидеоқәа ҭихуеит, амультикқәа ҭихуеит. Амультикқәа ҭихуама? Ихала дрылахәны убырҭ амультикқәа? Мамоу, иҩызцәагьы иҭихуеит. Иҩызцәа алархәну? Уаҳа егьырҭ бызхәаԥшуа аблогерцәа иҟарҵои, абри Марк дызусҭада? Атиктокқәа ҭихуеит, бзиа избоит. Атиктокқәа ҭихуама? Егьи ахԥатәи дарбану бызхәаԥшуа? Раис. Уи дыӡӷабума? Мамоу. Уи дыҷкәынума? Асемейка ҭихуеит. Уи захьӡи? Уи шԥаҟарҵо? Аҭаацәа. Аа, аҭаацәа ҭихуама? Иаҳҳәап, иҭиххьоу ртәы акы балацәажәа. Иан, иаб, ианду, иабду. Убырҭ зегьы алархәны иҭихуама, аха иччархәума? Ааи. Уажә бара ааигәа акыр ҭыбххьоума? Ааи. Иҭыбхи? Исхашҭит. Аишьцәа, иаҳәшьцәа аӡәыр дбымоума? Аишьа. Ихыҵуеи, иара ихьӡуи? Асҭамурик ихьӡуп, 4 ихыҵуп. Иаашәҵои? Абри аԥсшьара мшы аншәымоу иҟашәҵои иареи бареи? Папа инервқәа ԥхоит. Абасоу дыгӡон санкылсит. Ҳа ҳабаԥырхагоу? Сыбзыӷ смаҳар. Избан? Потому что вы мне мешаете. Бнапы иахьи? Избан? Снапы сыԥсит, бара ибуси? Ну, сҵаауеит, иахьи бнапы? Ибуси бара? Ибуси? Иахьыз, иахьыз. Бабантәи? Мама, бысклад. Бабантәи аҳамиа? Бысклад ушьҭа. Бабаз? Нак бцеи бибасҳәа. А то быздырӡом сахьааз. Аҩҵаҩы сгәасҭон, уаҳа сбааз. Папа, нас игәы ԥымжәаӡо? Ааи. Ииҳәои? Дҭацәуеит. Амама леишәа цәгьоума? Зны-зынла. Ааигәа иҟашәҵахьеи башьеи бареи? Ачанах ԥыҳҽит. Избан? Мамагьы знык иԥылҽхьан. Икаҳаит. Исыцәкаҳаит. Быцәкаҳама? Еиҳараӡак бзиа ибо ажәеинраалақәа иарбан? Аҳа, сышәҟәы уеиҵамхан. Баҳзаԥхьома? Ааи. Аҳа, сышәҟәы, уеиҵамхан, гәышьамхыла укамҳан, гәарабжьарак убжьамхан, узҭаху рзы уҿахымхан, жәахала, ирччала, жәыргәышгыла, уҽажәала, аҩ-ԥштәқәа хкы-хкыла, исызраҳәала аԥсышәала. Ахәыҷтәы центр Мамбуеи Аҟәа ақалақь атәы амуниципалтә усбарҭа аҵарадырра анапхгареи иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳарҭо ацхырааразы. Ника, еиҳараӡак ибгәаԥхеи иахьа? Сныхәмаруан. Баныхәмар? Ҳаицәажәара аҟынтәи акагь бгәамԥхаӡеи? Сгәаԥхеит. Бгәаԥха? Ара абас. Бара бҟәыбҷоуп. Аферым бара, ари бара ибтәуп. Ҽазнык бысзаауама? Ааи. Ааи. Бзиоуп, бҭаацәа бзыԥшуп, ҳаибабоит. Абзиараз. Абзиараз.